А мооң соонда база бир бо кижиниң хевинде бир биче-ана билип алыр ужурлуг бо чүвүр деп чүве бар. Каяа-даа, каяа-даа чорааш, кижи аргалыг болза, чүвүр черле сыртанмас. Сыртанмас, чүге? Ийе, чүге дээрге ам ол чүвүр дээрге үш аастыг хеп-тир. Үш аа, ындыг ийе, үш. Ийе, чүвүр үш аастыг хеп. Үш аастыг хеп кажанда-даа сыртанмас. Кижи бужартай бээр. Ооң соонда кижиниң чорук-херээ бүтпестей бээр. Ол үш аастыг хеп кажанда-даа сыртанмас. Ол чүвүрге хамаарыштыр ол. Чаа, ам. Оон ыңай ам, а оон ам бо бистиң бо тыва улус ам черле шуут муңгаранчыг ол чылыгланып билир чораан дийин. Ылаңгыя кышкы үеде ат болган чылыгланып билир чораан, кончуг хой кежи тонун кеткеш. Ийе, ону кедериниң мурнунда белдирээш деп чүвени кедип аар. Ам ол белдирээш дээрге бо ол эмиг адаандан, сыңый бажындан ынчалдыр долгандыр мынчаар ол чүвелээш, ону ам бо мында дем бодунуң ол чүвүр баанга база чүвелеп каан болур. Азы мында боду шарыптар чүвени азы кылып каан боор кыдыында. Ол белдирээш дээрге шуут кончуг, ону хой сесирге азы хураган кежинден-даа кылып каар. Чүгле дем анай, хуна, өшкү кежинден белдирээш кылбас. Ам чүге дээрге ол арай соок тыныштыг мал. Соок тыныштыг мал. Ийе, ооң кежи хоржок, соок болур. Ынчангаш ону кылбас, чүгле ол изиг тыныштыг, чылыг болур ол хой кежинден ол белдирээш. Ол база бир кончуг бир кол ындыг хеп болза үгдешки деп хеп. Ол чүү-дүр? Ам ол үгдешки дээрге ам бо үеде болза ол наколенник дээр орустарга. Бо чодазынга, чода ортузундан дискек караан эрткештиң, бо дөңмекти эрте бергеш, дөңмектиң ужунга ол база дем салдырыктар баглап каар. Ол салдырыктар-биле база чүвүр баанга быжыглап аар ону. А ону чүгле хой кежинден кылыр. Ам ол дем ол кончуг алгы, хой кежи чүвүрүн кеткеш, чүвүрүнүң кырындан дем ол база хой кежи үгдешкини кеткеш. Ам ол бо дискек караан суг дээрге шуут кылынап каан боор. Көже караа. Ам ынчаан кеткештиң, ам каът артылдыр кедипкеш, ам ооң соонда кырындан дем ол хой кежин кедипкеш, хой кежи кончуг ол кышкы тонун кедипкеш, куржангаш, а ол хой кежиниң кырындан ам чагыны кедип. Чагы кетти. Ам ол чагы ол ам ылаң шанактыг аъттыг чоруурда ол чагы шуут албан херек. Ам оон ол чагын болза харын ам дем ол өшкү кежинден аңдара даарап каар айырбас. Ам ол чагылыг, ындыг шанактыг аъттыг чоруп оргаштың, бир эр кижи ол чер черинге шөө-бөрүге таварышкаш, шуут ат кылдырар часкан. А ол кижи чоруй кончуг ол кара чагызын ужулгаштың, ам дем ол соонда халчып орган бөрүлерже ол чагын октаптарга, дем чүвелериң ону үмерлежи бээр орта. Ам шак ынчалдыр ол кижи амы-тынныг артып калган чер барлыбай.